In Skäddel is foar't eerst in loange Tied wier n Seelterskkurs roat. Man kon oaber fäästhoolde, dät du die bääste Skoulmäster foar Seeltersk bääst, wäkker wie ooit häd hääbe. Klaus-Peter Geesen, moin. Moin. Klaus-Peter, du hääst bie dän Kurs fon Veronika meemoaked. Koast du uus kuut fertälle, wät du foaral leerd hääst? Jee, wie hääbe masse leerd uur ju Geskichte fon Seelterlound, wo dät anfangd is, do tjo Täärpe, Utände, Roomelse, Skäddel. Na, moin, Veronika. Jee. Veronika Pugge. Du hääst hier tou't eerste Moal in weet iek wo loang n Seelterskkurs unnergjuchted. Wo wier et? Wo is't geen? Ach, iek mout kweede, dät häd gans goud lepen. Do Deelniemere hääbe mie dät uk wirklich eenfach moaked, weil do maasten eenfach uk al Seeltersk koanden fon Heeren, fon ju Familie häär. Un iek moaste nit gans bie nul anfange. Un hääst du so'n bitje dän Iendruk deerfon kriegen, wät do Deelniemere nu konnen, nu do kloor sunt? Jee, ap jeden Fal. Wie hääbe je noch n litjen Test moaked un dän hääbe uk alle mäd Bravour besteen. Deer bän iek uk gans stolt ap. Jee, un iek hääbe dän Iendruk, die Moud tou balen is kemen, ju Hemmung, dät nit tou dwoon, is wäch. Un fuul sunt nu uk in Alltagssituatione deer uk anheelden tou balen. Un hääst du uk foar, mäd disse Truppe noch färre tou moakjen? Dät mouten wie moal sjo. Also, mäd ju Truppe ap jeden Fal jädden wier. Häd mie masse Spoas moaked. Un dan mouten wie uus moal tousoamen sätte un Gedanken moakje, of wie dät moal so wieder moakje. Martin Toben, moin. Moin, hallo Henk. Du hääst hier bie dän eersten Seelterskkurs in weet iek wo loang meemoaked. Wo waas et? Jee, dät wier fluch, wie hieden 10 Äiwende un wie hääbe masse Spoas häiwed. Wie hieden ne gans, gans tolle Lehrer mäd Veronika Pörschke, Pugge hat ju nu. Un na, wie hääbe masse laached un na, wier fluch. Wie toanke uur n naisten Kursus noch un jee, mouten wie moal sjo. Stefan Dannebaum, Foarstandsspreeker fon dän Seelter Buund. Stefan, jie hääbe nu tou'n eersten Moal in gans loange Tied n Seelterskkurs organisierd. Wo loang waas dät häär, dät lääste Moal? Jee, also wie sunt deer gans bliede uur, dät dät nu wier anfangd is, n näien Kursus. Also, die lääste Kursus, die is wul al ungefeer 8 Jier häär. Wie sunt je uk hier aal wät binunner kemen, do Deelniemere sunt hier, moakje dän Abschluss uk un sunt ungefeer, wan iek dät richtich hääbe, 10 Ljuden, wo man nu kweede kon, 10 Ljuden moor, do hier in Seelterlound dän Kursus meemoaked hääbe un do dan uk, jee, toumindest sik, toanke iek daach moal, mäd Seeltersk hälpe konnen, dät jo dät uk bale konnen un uk ferstounde konnen. Gans wichtich foar Seelterlound.